السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Аллагьев урухкӀуси чи виалра, итала сипатуни дурулсар, сагӀида урухкӀусил. УрухкӀули ахӀенал ишили вагьес дигалли икӀусай. علامة الخوف икӀусай, Аллагь урухвиънила гӀяламатуни, تتبين في ثمانية أشياء, гахӀял секӀайзир ашкардирар. Аллагь урухкӀусила гӀяламатуни гахӀял секӀайзир ашкардирар. أولها цавил, أن تبين في لسانه, лезмизив Аллагь урухкӀул виалли, итала гӀяламат дакӀубирар. Се саби? فيمنع لسانه من الكذب. ХӀера, къяназивад лезми чаркавиру, къяна у хӀявар. Къяна бурул виалли, ит адамли икӀусай, ит Аллагь урухкӀула. والغيبة, гӀелаваикӀнизивадра. وكلام الفضول, имцӀа гӀянтант гъайзивадра. ГӀягӀниси ахӀенси, манпагӀятдеш агарси, лайагарти гъайра, къянара гӀелавайкӀули виалли, ит адам Аллагь урухкӀула ахӀен. ويجعل لسانه, лезмира биру, مشغولا بذكر الله تعالى, чевяхӀ Аллагь гьанушичивли. لا إله إلا الله викӀар, икӀу, се сунела замана леббиалли. Аллагь викӀар. Иди гъай дузхӀявзахъули, дархдалта, Аллагь гьануршу. وتلاوة القرآن икӀусай, Кьуръай учӀнира бирар. ومذاكرة العلم икӀусай, гӀилму гьандиркахъули, гӀилму сай учӀули яра цали учӀахъули, ихти секӀмазив виркьар икӀар. Аллагь урухкӀули виалли, ит хӀин хӀясиббара икӀусай, ихти дирули вихӀяйалли, Аллагь уруххӀейкӀули виъни. والثاني кӀиибил, أن يخاف في أمر بطنه икӀусай, канила анцӀбукьлизив урухвиъни саби. فلا يدخل بطنه, канила кахӀебарухъахъу, إلا حلالا, хӀялал саянси. قليلا итра камси икӀусай, дебали халас верки, цӀерхиэсра, халаваэсра итгъунад пикруртазив укузан икӀусай. Аръала вегӀла вегӀчи хъарси бирахъес, бузахъес, аръала буэсли укесани сай. ويأكل من الحلال сивад букка, مقدار حاجته, хӀяжатла кьадар. ВегӀла аръай белкӀнила, узес вирнила, вашикнила, тӀагӀят варес вирнила кьадар. والثالث хӀявил, أن يخاف урухвиъни саби, في أمر بصره икӀусай, хӀелила анцӀбукьлизиб. فلا ينظر إلى الحرام икӀусай. ХӀярамсичи вегӀ хӀелзан. ХӀярам секӀайчи вегӀ калзули, гунагьуна вирхӀерурик. ولا إلى дунъячира بعين الرغبة икӀусай, хьуликӀули дебали, дунъяра, дунъяла масра бучес дигули дебали, илкьяйда пикри хӀейкар икӀуси. وإنما يكون نظره على وجه العبرة икӀусай, пикриухъес багьандан, Аллагьли акӀахъубти дубуртира, ишди ванзурбира, хӀеркӀрира, урхнира, ихти секӀлуми Аллагь адам пикриухъес, хӀер хӀясиббарахъес багьандан акӀахънилис халдарили пикриулхъан. والرابع авъибилра, أن يخاف في أمر يده икӀусай. Някъла анцӀбукьлизивра пикрибиру, урухкӀар икӀусай. Урухвиъни саби някъли бируси бунагьлизивра. فلا يمد يده, битӀхӀейкӀу някъ, إلى хӀярамсичи. ХӀярамси секӀал барес някъби дузхӀявзахъу. ХӀярамси бирхӀябиру. Аллагь урухкӀул виалли, някъли бируси хӀярамсира балта икӀуси. وإنما يمد, някъ битӀикӀуси, إلى ما فيه الطاعة, Аллагьис мутӀигӀвакӀнизив, тӀагӀят варнизив, Аллагьли хъарбарибси варнизив, Аллагьли вегӀ яшав барахъес хъарбарибтас, илдас хӀялал шайчив узнизив, итхӀейда вяшдикӀахъули сабиркьанти. والخامس шуубилра, أن يخاف, урухвиъни саби, في أمر قدميه икӀусай, кӀелра кьяшла анцӀбукьлизи. فلا يمشي, вашхӀяшар, في معصية الله تعالى, чевяхӀ Аллагьис бунагь барнизир. وإنما يمشي, вашус, في طاعة الله, Аллагьис мутӀигӀвакӀнизив вирар икӀусай вашус. Мас бигӀес вашалра, адам кавшес вашалра, адамлис вайсбарес вашалра, хӀярамсичи хӀеркӀес багьандан вашалра, цалра секӀал икӀусай. Ихти шаргӀизир кьабулдарибти ахӀен. АсухӀейру секӀал сари. والخامس, шуубил, أن يخاف في أمر قدميه изиб сабри. Ну والسادس, урегибил, أن يخاف في أمر قلبه. УркӀила анцӀбукьлизив пикри карикӀуси. УркӀила анцӀбукьлизив урухкӀара. فيخرج منه, уркӀизибад дураиу сунени, العداوة, душмандеш, والبغضاء, гьимукӀнира, وحسد الإخوان, бусурман узбачи хӀясадвиънира. Ихти уркӀи умубиру икӀусай ихтазибад. ويدخل فيه النصيحة, насихӀят кавархахъу. Адамти балбикахъесра, адамтас гӀяхӀси баресра, адамтас секӀал буресра ихтази веркӀар икӀусай, душмандешра, гьимукӀнира, хӀясаддешумира. Иди адамлис вайси барес ибси уркӀилаб бирхӀябиру барх кавалта икӀусай, урухкӀус адамли, Аллагьли урухкӀус адам. وشفقة المسلمين, бусурман адамтачи уркӀецӀи дебал биэс гӀягӀни саби икӀусай, ва ис дигусигъуна секӀал идилтасра гьанбиркес, бусурман адамтас гӀяхӀси барес къайгъибирес. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. والسابع, вархӀивилра, أن يكون خائفا, урухкӀул виъни, في أمر طاعته, сунен барибси тӀягӀят, Аллагьис барибси тӀягӀятла анцӀбукьлизив. Сай дарахъуси. فيجعل بطاعته, сунела тӀягӀят, خالصة لوجه الله تعالى, чӀянкӀли Аллагь багьандан. Ит бируси дяхӀбала, дуббуцар, бируси цархӀил гӀяхӀси гӀямал, се секӀал гӀямал бирадра, Аллагь багьандан ибси ас. Дазала дарес дураухъес вехӀихьадра, качин кайсалра Аллагь багьандан тӀагӀят бирисили, пикрибакӀили, баралли икӀусай, итала тӀагӀят кьабулкабарес ил хьул сай. ويخاف الرياء والنفاق икӀусай, адамтази чебаахъес багьандан банизивадли мяхӀкамдеш барес гӀягӀнибиркур, дебали урухкӀес гӀягӀнибиркур икӀусай. Адамтази чебаахъес багьандан. Итит мунапикьдешла гӀяламат саби икӀусай. Бирули гуйшинили гьанбикахъес багьандан верхӀни, Аллагь багьандан гӀягӀни икӀусай итит. ГӀур сунес уджабел дус Аллагь виалли, гӀур чис биалра чебаахъес багьандан барихалли, итини селра уджабедес хӀялува икӀуса я вирхӀейрар. Аллагьис бируси гӀибадат, Аллагь багьандан бан. والثامن, гахӀевилра, أن يخاف في أمر سمعه, лехӀила анцӀбукьлизив урухкӀар икӀусай, лехӀбала анцӀбукьлизив. فلا يسمع إلا الحق икӀусай, бархьси ахӀенс бехӀбихьу. Ити хӀярамти вайти секӀлумачи вашули лехӀихъалли икӀусай, итит лехӀила анцӀбукьлизив уруххӀейкӀули веттаррит. Ил багьандан ихти биркӀанти дихӀяс чеб саби икӀусай вегӀичи. Някъбира, гӀяшмира, далли биркӀанти сунела Кьиямала бархӀи нуни ит иш хӀебарра ва иси хӀебарра викӀалли, гьарилли бикьридеш диру икӀуси. ГӀяшми чина дуккибал, някъбин се барибал, сегъуна баибал, сегъуна бурибал, далли биркӀанти сунес къаршил гъай кайкӀар, Аллагьли гъай калхъахъу икӀар ит. Ясиннизибра хаб. بسم الله الرحمن الرحيم. وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. قال, чула кьяшманра чули бирус секӀайс бегӀдеш диру. Чули барибси бунагь хӀебарра викӀалли, Кьиямала бархӀи, ит бегӀдеш дарили далли биркӀантани сай халавга пучкайру, цӀахкайру. Ил багьандан ихти биркӀанти дехӀас къайгъи барес икӀу сай, хӀярамти секӀумазир дерхӀерхахъули. Адамла мас бигӀясу хӀели савнабс пикри леба адамла? Бусурман адам сайра викӀус адам гӀела секӀал бигӀяс аркьалли, ил савна бусурман вирара? Итис сунела белгӀяли дигахъу? ГӀела секӀал белгӀули давлачевкайэс аскавалли, къянавхӀули вирцули вачуртавирул давлачевкайэс аскаваралли, илала хӀял савна бирара? Диннизиб сецад ряхӀятси секӀал леба диннизиб, сецад адамтас ряхӀятдеш леба, адамис диргала хӀерхъни, адамис вайси умцӀ хӀемцӀни, адам кавшесра, урухваресра, итис зарал баресра асухӀебирул биалли. ХӀер бусурман адам савна виэс гӀягӀнисил, сагьайда бунагьуни урухкӀул виэс гӀягӀнисил. БаибхӀели динна анцӀу итит, итис гӀеливад вашули, ит буцес, итиб лебси барес, ит хӀебирули аргъикӀул сай, ит адам, ит баиб секӀал гьатӀира сунес зарайс бетарар. ВегӀли дарибти биркӀантани, вегӀла аргӀяйзи дарахъибти биркӀантани, вегӀ жаваб лугул виалли, бегӀдеш дирул диалли, савнабси хӀяйчир диэс гӀягӀнили нуша. Сагьайда тӀашаэс гӀягӀнилра, сагьайда пикридухъес гӀягӀнилра. ЖугьутӀ, армани, гӀярус секӀал бархьдеш, их динна бархьдеш аргъалли, бархьси дин биъни багьалли, ит динра барили бусурман кавирулса, шуркавухъ динничи. Нуша бусурманти адамти, ихцад вайти санни балули хӀярамти держ, ихтани душмандеш каркахъути, халас бунагь биахъути, барибси тӀягӀят кьабул хӀебирахъуси, ит секӀайзиб, ицад, ит гӀяйда дурулхъалли, дурхъати адамтазирад дакӀибти их секӀлуми, ит датес дигули ахӀенра. Итала сен хӀейгусив? Итала иманна зягӀипдеш багьандан, таман верхӀяъни багьандан. ВерхӀра кавли, вегӀис вайсира лябкьахъус секӀал, убкӀуд их секӀал беркадли или алли, итини вебкӀес хӀейгул буккулан. ГӀур вебкӀибхӀели гӀязаб рукӀни балус секӀал, итев ца гъидакьар урухкӀулан. Нушала гьалани ихтигъунабти датес багьес. حكي, бури бикӀу сай, жугьутӀ бусурман виънила хӀяйзиб, عن Билаллизибад, رضي الله عنه. Билал муртала хутӀма ца акмар бучӀуси, Расулуллагьла муаззин, акмар бучӀан. Хизмат бури бикӀу сай, رضي الله تعالى عنه. قال, иб, كنا, нуша диубра икӀу сай Билал, مع رسول الله عليه الصلاة والسلام في منزل أبي بكر الصديق, Абу Бакрла итар диубра икӀу сай Расулуллара нушара. بمكة, Макказиб. فقرع الباب икӀу сай, унзачи отӀахъиб ил замана сулелли. فخرجت, ну дуравхъунра икӀу сай Билал. فإذا دخل نصراني, ца армани леври икӀар ва гӀенавхъи. يقول, викӀу сай, هل هنا محمد بن عبد الله؟ МухӀяммад леву ишав? МухӀяммад идбаг леву викӀу сай. ГӀенавхъи. Лев или икӀу сай ну бурили, فأدخلت عليه, значит, каргьахъурра ит адам. وآخر. فقال يا محمد, ай МухӀяммад идбаг, صلى الله عليه وسلم. تزعم, хӀед давнар ури, викӀулри икӀу сай, أنك رسول الله сайра или. Аллагьла Расул сайра или викӀулри хӀед. فإن كنت كذلك, хӀед хӀякьан вархьси виадли, فانصرني, наб алабара, على من ظلمني, набчи зулму бирус адам лев. Алабара или викӀар. قال عليه الصلاة والسلام: من ظلمك؟ Чили хӀечи зулму бариба или? قالوا: أبو جهل. Абу Жагьал бусурман хӀейубси Расулалла узиъар, ит заманала. Дебали гъай бузуси, дебали дахъал далуси, илгъуна адам сай. Ихини дила мас кевкаси сай. Их мас вахъайкӀуси. أخذ مالي, дила мас кебаси бикӀуси буциб, лугулан. فقام صلى الله تعالى عليه وسلم, Идбаг айзур икӀар. قال Билалли викӀуси, قلنا нуша дикӀули, يا رسول الله، إنه الآن في القيلولة. ГӀярабтала тяхӀяр хӀярайс, хӀярбиахӀелли, цели гьалав хӀярбаайчи, хӀялбаэс кабирхьути тяхӀярти сар мурталра. ИтхӀели гӀур къайлулаци итхӀейда ряхӀятли кайхьун самна бургар. Ну, فيشق عليه жапа кабулхъан, ذلك ихъехъи. ونخاف أن يغضب عليك, Идбагизи бикӀусаб хӀеъу гӀядли, рахли гьанна иштала мас бедахъес, арманила мас бедахъес, сунела ряхӀятли кайиб самна бургар, рахли их гьимкалкӀи се биалра биргули урухкӀулра бикӀуси. ГӀявахъес бусад. ويؤذيك, хӀед заралра бирухъу бикӀуси. فلم يسمع كلامنا, нушала гъай баъ хӀебаъ бикӀусай Идбагли, ит лехӀяхъиб саб. فذهب арагӀуни إلى Аби Жагьаличи. وقرع الباب مغضبا, гьимукӀили Абу Жагьаличи унза отӀахъиб Расулаллали. فخرج أبو جهل, дураухъуни кӀусай, بالغضب, гьимукӀили, чи сайра набчи иш самнас отӀикӀусили, гьимукӀили дураухъун икӀар. فإذا هو رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم قائما, тӀашкайзули. Унзала гӀела отӀахъибси. УркӀухъи, فقال Абу Жагьалли бикӀусай, ادخل, гӀенавхъян или викӀар. هلا أرسلت إلي فآتيك, набчи адам вархадри. Чи виалра вархадра лявкьясигну викӀуси. ХӀецада вакӀри хӀякьили. فقال عليه الصلاة والسلام: أخذت مال هذا النصراني؟ Ишала мас сасибсирив хӀени? Иш арманила мас кеба. جئت, ихмандан вакӀирив или викӀар итди. فلو بعثت إلي أحدا لرددته, икӀуси гӀялайсуни, ца адам вархадра чаркабира секӀал нуни. ХӀевакӀра хӀякьли. فقال عليه الصلاة والسلام, Идбагли викӀуса, لا تطول, гъай духъянмайдахъида или викӀар. ولكن ادفع ماله إليه, къалабала сунела иш арманила мас беда. فقال لغلامه, сунела лагъизи викӀуса Абу Жагьалли, أخرج جميع ما أخذ منه, сунела сасибси балли мас дурасан беда или викӀар. فرده عليه, чарбатур, икӀусай, итин дурасили бедиб. وقال عليه الصلاة والسلام, Идбагли, يا رجل, ай адам, هل وصل إليك مالك, хӀела мас, хӀела балли хӀечи баилив или, викӀар Идбагли. فقال: نعم, баи саб, إلا سلة, ца камси секӀал леб, икӀусай, хӀябаибси, гӀергъис балли баэс. فقال صلى الله عليه وسلم, иб ли Абу Жагьлизи, أخرجها, ихра дура беда. فطلبها, Абу Жагьли тӀалаббариб, في بيته, сунела хъули къяйцӀухъун, فلم يجدها, баргхӀебарги. Ит секӀал баргхӀебарги. فدفع أبو جهل إليه بدلا خيرا منها. Итичиб гӀяхӀси бяхӀсур бедиб, икӀуса ит бугагар хӀял. Бедили каберхахъур балли мас. ИлхӀели فقالت امرأة Абу Жагьалла хьунуй иб, والله, Аллагьчил хъя саби, تواضعت ليتيم أبي طالب, Абу ТӀалибла ятимси аявли убяхӀдеш буциран хӀени или викӀар. Ихис ургъуси, ихуна ятим, виштӀаси, ихис аявли дебали убяхӀдеш буциран хӀени или викӀар. كل التواضع, таманни абикибси, والتذلل, убяхӀдеш таманни мутӀигӀвакӀира. فقال Абу Жагьли, لو رأيت, хӀин чебаибси риадри, кӀусай хьунуйзи, ما رأيت, нун чебаибси, لا تقولي, хӀин ибхӀейради, هكذا, хъайда. Нун чебаибси секӀал чебаибси риадри, хӀин гьанаб зих хӀейради, кӀуси хьунуйзи. قالت: ما رأيت, се чебаирив хӀени или викӀар хьунуй. قال иб, لا تفضحيني, ну цӀахмайрава кӀуй, кӀусай, في قومي, дила халла гьалав цӀахмайрава или викӀар. ХӀебурес вирхӀейра, рикӀусай, رأيت على منكبيه, итити Расулалла кӀелра хъуцӀаличив нун чебаира, أسدين, кӀел арслан-къаплан. Гьар хъуцӀаличир. كلما هممت, нуни кьасбариб чуйни, أن أقول لا أدفع, мас хӀялугас или кьасбарес гъайэс вализахӀели, рикӀусай, كادا يفترساني, набчи чедухъес, кьатӀикес далкалзур, рикӀуси. فلذلك, ил багьандан, تواضعت, нуни убяхӀдеш буцира, рикӀуси. КӀел арслан-къаплан лерри, кӀусай, нагагь Расулуллагьис вайтӀа гъайибси виасри, набчи кьатӀкалкур, рикӀуси. قال Билалли, فلما رأى النصراني, ит арманнини чебаибхӀели, ما رأى, чебаибси, من أبي جهل, Абу Жагьалла анцӀбукьлизибад итгъунабси дебали, чула вегӀнав халаси, гӀер гьуналла, мутӀигӀхӀейкӀуси, давлачевси, ихунабси адам сайхӀели, قال иб, я МухӀяммад, ит арман викӀуса, ит анцӀбукьуни чедаибхӀели, إنك رسول الله حقا, викӀусай, вархьси Идбаг уили хӀе. ودينك, хӀела динра хӀякьун барх саби. فأسلم, ит арман бусурман кайуб, وحسن إسلامه, кӀусай, сунела исламра гӀяхӀкабиуб, ببركته عليه الصلاة والسلام, Идбагла баракатчи. Идгъунабти къаршити, ит ахӀентира бахъал жура-журала капурти, къаршити, ихкьяйда гьар мерлизиб, гьар секӀайзиб мутӀели, урухкӀули, гӀяламатуни чекайахъули, илкьяйда чедаибси бусурман кайрули, бахъ каваибтаби кӀуси бусурманти. Ца Аллагьли дакӀуварили, ца нешдеш агарси ятим дархӀя. Итизибад их дин бакӀиб саби сай. Аллагьли хурабалли, 1000 адам ца мехӀларти дягӀли 1000 адам бахунебси леб. Балкъас баиб. ТӀулбала ургар дашути шин, 1000 адамлис шин бахун гӀягӀнити дадлум дариб. ТӀулбала ургар дашути шин. Ца тӀакьала бихӀна кабатурна итад кайсахъул дашухъав шинани 1000 адамлис шин дарибси. Даргъазив ца мурчӀ гьакӀбарили, итит мурчӀ шушка гӀяйда адам чябкавяхъибтар. Касили даргъазив ца хӀинкӀ бицӀибти гъум игьубли, бахъал адамтала хӀебиса гъуркарабикӀуси. Капуртала. Ихтунабти дурес, дайэс хӀейэсти гӀяламатуни. Идбагла дин сабикӀул сай, нушачи баибси, бархьси. Ихунабси диннизив диубхӀели нуша, къянара дугьули, вайтара дерхӀули, дин хӀябирутасра цӀахдиубли, гӀярусунасра, вайтасра, жугьутӀунасра. Нушала лебси динра пучхӀебарили, нушала ихкьяйда нушачи баахъибтала халати гьунала адамтани баахъибси динра бирули, динра бузахъули, нушала аркьлумби дихӀяхӀели нушаб сабикӀусай итит гӀяхӀдеш. ЦархӀилис ахӀен. ЦархӀилисра леб биалра камси дигадеш агри, халалгъунабси вегӀла аргӀес сабикӀусай итит гӀяхӀдеш. Аллагьли хъарбарибси тӀаатра барили, исламла шелра рукнура дузахъули, хӀярамтира датули, хӀярамси меличира вягӀхӀяхӀи, вайтира дузхӀявзахъули, нушара дуахӀелли, Аллагьисра идбагисра мутӀели, нушачи хъарси барес, Аллагьли барая ибси барес дузахӀелли, хӀярам датахӀелли, нуша хьулдикӀес меллев. Ихуна баибхӀели, бахъал капурти, бусурман кабирути, жугьуд, армунти бусурман кабирути, ихтунти хабурти нушани динна секӀал баибхӀели, итис лехӀяйхъахӀелли, итала гӀибрат кахӀейсахӀелли, ит гӀелад дашхӀяшахӀелли, нуша сагъунти хӀяйс детиркулрал, бунагьунара дерхӀули, нушала аркьлумбас нуша баркьес, аркьлум даркьес хӀебаурли, аркьлумбала ибси бирули, аркьяйс дигус секӀал бирули, аркьлумбас гӀеларад дашахӀелли, нуша хӀяйчи, Аллагь гьимуркӀус хӀяйчи деткакахъулра. Зулкьяйда баз, Шаввал каберхурли, Зулкьяйда, хӀяжла бузразибадли баз сагабиуб саби, гьабил дуги дявал хӀели чӀяртӀли чебаиб саби, дав хамиз бархӀи, бадла бархӀи бетаурса. Ит хӀясибли гӀергъис базичира хӀеркайкӀули, ларъату урвантасра, урвантала бархӀилисра ахтардкабирес гьарилли, хӀяжат секӀал саб будри калдахъесра ну, багьурсини, чебаибсини. Заманачи гьанхӀебиахъубли, иркӀнес адамти берхӀеэси хӀяйчи беттикибхӀели, будри ардякьунали гӀур дурхӀеврули, ил заманачи бурес къайгъикабирхӀе, иншалла. Мижитла дунъяла гъай дурхӀеврули, уэс виалли, сецад гӀяхӀсил, дуралли сецад вайсил. Итичибра гьатӀира вайси бетарул саби. Телефонталара, мижитлал гӀягӀниахъал телефон дишахъес багьес гӀягӀнили хӀял нуша хатӀа каркулра. Аси лебли бишахъес хатӀаикибсила декӀар саб. ГӀягӀнивикибхӀели мижитлавра гъайкайкӀус или, бишхӀебишахъи вакӀибсила анцӀбукь декӀар саб. Ил багьандан жумягӀла вегӀнира, жумягӀ бархӀи, ца байхъала сягӀят-сягӀят итит гъай хӀейкӀалра чилра уэсра вирар. Итала заралра пикрикабарили, ихти хъумхӀертурли, мижитла гӀягӀниахъал телефонти дишахъес аскабирая, иншалла. Нушала хатӀурбачивадра, нушала бунагьуначивадра дурхъас жумягӀ бархӀила хӀурмат багьандан Аллагь нушачив чевкерхаб. Ихти вайтала мелла гӀяхӀти дарахъесра тавфикь кабараб. ДубкӀахӀели имайчир бебкӀнира кьадардараб Аллагьли нушаб. Кьиямала бархӀира Аллагьла уркӀецӀила диубли, сунела ибси барибти лугӀразирра дарили, Аллагьли алжунтира насиб караб нушаб лебтасалра. الحمد لله والصلاة والسلام.